On tottaama konngol. E nde yewtere meɗen udditiinde hannde aljuma, yoga e heɗiyankooɓe no anndini yiɗi mum artude e foolotiro deesewal fuku koyngal winndere, e senndoday e woɓɓe jiyannde maɓɓe e pottite nayaɓal timmoode ɗe Faransi fooli e mum hankin Marok. To Guinée, no hakkeeji neɗɗanke fewndori gila Général Mamadi Doumbouya ardi, aray taweede e kabaaruuji tasketeeɗi ka yewtere meɗen udditiinde ɗo. Woɓɓe kañum no yiɗi yewtude e fii ɗe diye e wonɗe e booto poore e yeeyeteeɗe e nder leyɗeele meɗen, ɗum ko caggal nde wittiyankooɓe holli wondema ɓe taskike e batte e soɓe e goɗɗe e majje e to Sénégal. Ngam heɗaade jewte moɗon, musiɓɓe tedduɓe, mi tottay on konngol e nder silmaaji seeɗa. Kono ray ado ɗum, mi anndintinay wondema rewro gonka ka kowal 221 76 644 12 80. Kono woniri mi sikke heɗiyankoojo goɗɗo hewtino ka ɓoggol, ko ɓe Guinée, ko Alpha Oumar. Mi anndinaama wondema ɓen ɗon alaa ka ɓoggol. Mi jokkitoto yewtere nden ko Hawa Diallo Sow immorde e Paris mo weltori sanne kañum ngu polgu diɗal Faransi. E Hawa Diallo Sow, hiɗa heɗa? Farmata Sisa Wane, a salminaama. On a demi-finale, les Bleus, félicitations. Jooni kay eɗen paddi to demi-finale hakkunde Belgique e Espagne, gañiiɓe kala yaada e équipe de France o. Ɓe wakkilike, ɓe tinniima, loggol Mbappé e loggol Ousmane Dembélé. Neɗɗo no sikkirnoo ni ko noon yaari. Min kam tawa miɗo anndi Maroc alaa to rewata haa lappa France. Ɓe meeɗaa ɓe lappude, wonaa ɗo ne kadi fuɗɗotoo. Ɗum ne eɗen mbaɗi ɓe félicité, inchallah. On va gagner, inchallah. Les Bleus vont gagner. Ok. Jooni eɗen padi hanti équipeaaji keddiiɗi ɗi. Kono woniri diɗal Faransi fooli, haray Hawa Diallo Sow no haɓɓi kañum diɗal Faransi yaadude e deesewal ngal, ko ɗum woni ko holli ɗo jooni. Ko yela makko noon. En jokkitoto, hewten Guinée. To Guinée en jaɓɓoto heɗiyankoojo meɗen Alpha Oumar Timbituni Ba, a salminaama. Haray a salmitaama Fatmata Sisa Bane, haray on weltanaama. Kono woniri an kadi ko a yiɗuɗo taskaade e kañum alhaali ngoo foolotiro fuku koyngal winndere, e nde tawi hiɗen anndi ko nayaɓal timmoode ɗe wonɗen e muuɗum ɗo. Ko honno haray taskorɗa kañum ɗe pottite? Hiɗen anndi wano hanki kañum diɗal Faransi fotti e Maroc, en yii Faransi ipi, hiɗen anndi no woodi kañum kadi pottite heddiiɗe. Ko honno haray habborɗa kañum ɗen pottite ɗon? Wallaahi haray ko noon, Fatoumata Sisa Bane, haray en ndaari match o, mais e wiyee tun e félicité e Marocain ɓe ɓen. O anndi ɓe wakkilike, ɓe wakkilike, mais France kadi, France ko équipe mawɗo. Haray ɓe waɗi golle laɓaaɗe, toujours ina e félicitation. E anndi rowani kadi sima faade ɗo, anndi ko ɓe kadi yaltino France. Sa yino goɗɗo piima na wandema haray ɓe fof ɓe wakkili. Kono ɓurɗo ma no ɓurma tun, haray ko wiyeten ɓe félicitation, haray kadi ɓe ndaaro fi prochaine haroyo ɗo, inchallah ɓe ɓeyda wakkila ko seeɗa seeɗa, Fatoumata Sisa Bane.